Нэгэтэ Доржо Соёлма хоёр наадажа байтараа, бэе бэетэеэ тоосолдошобо. А, ши юу хэжэ байнаш? Эшхэ, эшхэ, эшхэ. Ши үнинэй наадана ха юмши? Тээ, би гүйтэйб. На, аба бултыень. А, хүгшэн эжы. Баһа юундэ хэрэлдэбэт? Үгы, нааданабди. Хүүгэд, таанарта туһатай буряад онтохо хөөрэхэм. Эртэ урда сагһаа эхилжэ, эбтэй эетэй, бэе бэедээ туһалжа, харин тоосолдонгүй ябаха гэжэ һургадаг тухай. Нэгэ буурал үбгэжөөл. Энэ би, энэ шиш. Дангина басагатаяа ажаһуудаг байгаа. Долоон хүбүүдынь тус тустаа түрэлхиин эди шэдитэй байһан юм. Һонин лэ, тэдэ ямар тиимэ онсо шэдитэй байгааб? Нэгэниинь хурдан гүйхэ шадалтай, нүгөөдэнь ямаршье газарта гал носоожо шадаха, гурбадахинь амитан бүхэнэй хэлэ заншал ойлгодог байгаа. Хэрбээ би эди шэдитэй түрэһэн байгаа һаа, хүнүүдтэ тон хэрэгтэй, туһатай байха һэм. Хөөрэгты саашань, тэдэнэртэ юун болооб? Тэдэ хүбүүдэй дүү басагыень аймшагтай шүдхэр хулуужа абаашахадань, аха дүүнэр хайшан гээд абархаяа мэдэхэгүй, харин хэдышье эди шэдитэйшье һаа, ехээр тэбдээ. Буурал толгойтой үбгэн абань сэсэн мэргэн һургаал заажа үгэбэ. Хүн бүхэнтнай өөрынгөө эди шэди ашаглан, хоорондоо хэлсээд, дүү басагаяа абарха танай уялга. Үхибүүд, онтохоной удха ойлгоо гүт? Ашалдаха хорог гээ гү? Ашанарни, тон зүб ойлгоод, хододоо хүндэ туһа хэжэ, ухаатай, томоотой хүн зон боложо ябаарайгты.